Kä kira ni umbre nikwe ne käbti, kä ne arato me nebtä, jondron täni nakainkä. Jondron täni nakainkä abko ni kigeinse, amne ni gwinde abko täni no boy jabtä, täni me jabtä. Yekwe ja rüe karikä, ye abko ñobtä ja rüe karikä kwetre. Ni kigeinse abko kwe ni yai gwinde kwite, abko btä rüe nakakä. Abko ni ye abko täni nüne ngutuote, abko rüe nakakä btä. Näni moto kwe, näni mrente moto. Jondron kä, jondron mitu ye abko kädri Magata, ye abko kwe näni mrente moto mda. Yekwe näni moto amne jondron kita kainkä, kä jate bti, kä yebti, kä kita nere nebti tibien. Ye, ru konda se kine. Ye, ru nän kä ñöte ye kine. Ni nire ne kine kä. Abko btä ni krikri täni, ni töbtä täni abko kwe näni kä nakri sebtä. Jondron ye ugo mogore kräke. Akwa ño janani kä nakri sebtä amne nini kwe: Ni däre nina ma kä nebti amne ma näin ti kokwäre. Ye kwrere blitani ben btä. Näninta ne kokwäre kwetre. Nüta kä kwitani amne nini kwe. Nire töbtä bkänä däre nina gwi amne dre raba nakainkä kä nikwe nebtä. Ñobtä ni raba nete? Ñobtä jondron nikwe raba nete? Ye abko nire töbtä ye, nire ti nie raba tie. Ye erere bkänä, ni däre nina ye näire gwi bkänä, ni däre ni, ni bkä. Ye abko ni ye kä dikan bare ne kwrere dese. Kä kita baba, iri kumala, klu dröra. Ye abko ni ye deme kwrere, däre ni abko. Ye ni yekwe sribi, niki Magata ye teri. Niki neme teri amne kä ñaka tuabare, kä bätä kä ngwarbe rekä, kä ñaka nebtä, kä ye turi kwetre. Ñö ie täni ne, tie, krä kükü, utu ie täni ne. Krä kükü. Ñö gwa ye täni krä kükü, kä ñan tuabare, ru ye ñan tuabare, täni neme teri ta. Ye amne ni e mi we krok. Dröra kita amne mue, Magata ye abko tikaka, corona mrä ye tikaka mue. Ñan jarwa, dröra ñan jarwa mue amne. Mue ñan sribi beto, nien wiko. Ye erere bkänä, jorin kore abko, yebti nikitre sribi. Nikitre tikaka mokoite amne, tikaka kwe amne. Ñö tain, ñö me, ñö blure, ñö kare, ñö drüne. Janateri, ye amne Magata ye abko nibi nen mente jakrö kä nakri sebtä. Ye nibi nen ke neri negri amne dröra ye nibi nen mente rui wet. Nuri mokoite kwetre amne itibe nebe nire. Ye abko nüta, kä jate bti nüta dirire abko, kä yebti, kä garba muru sara. Yete nüta abko, nini kwe krörö. Jondron bätä kä ngwarbe tä Magata ye teri. Ye abko ñaka ni bitika gabare nuenkwa. Okwä mori rega unu amne, kärkaita mokoita amne. Ye jondron bike ta. Jondron kainka erere, jondron bätä kä ngwarbe tä nakainkä, ye bike ta nakainkä. Akwa ye kwrere nini kore, ye mrä blita nini ta jatu amne muru sara isete. Bago, bago, lai, e, se bade, ya. Nya, nya, kweri, dai mreng. Wa, e, beda kogo, keru tega, keru weni, keru tuga. Digwala, sengwale, digwala, sengwale, grige dode, se dode, grige dode, se dode. Kiro, kiro, kiro lai. Kiro, kiro, kiro lai. Digwala, sengwale, digwala, sengwale. Bago, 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 bago lai. Digwala, sengwale, digwala, sengwale, grige dode, sendode. Kiro, kiro, kiro lai. Kiro, kiro, kiro lai. Nya, nya, kweri, dai mrengwa, beda, kogo, keru tega, keru weni, keru tuga. Ye näire abko monso itibe nüta, kä kädekata kä muru sarai sekonde abko kwe, vitani chi abti korone ke, jengwane badre, kon ki kwe kebe, amne nini bi näinta jabti, kwärikwäri.